Hayni vaxtın xayir, hörmatkan yiqbı. Sabara yiğbışee Dağıstan avtonomiya qurmuşkan 100 sen bıkırxhes. Mani işee yiqbışid iştirak k'ınin ıxha deş. Mani va sa menni yiqbışis aidın misalbışdi hək'ee gaf şi Respublika Dağıstanni Xalq Maclisni deputat Fikret Gaziəhmedni duxayka ha'as. Xoş geldi, Fikret Gaziəhmedna dix. Ts'erra icaze hele bu teze ikecini selika tebrik ha'as. Qiyğale ki han işbışee uğurbı erza ha'as. Fikret Gaziəhmedna dix, hayni yiğbışee Respublika Dağıstan qurmuşkan 100 sen bıkırxhı vodun. Mani karee yişdi yiqbışid iştirak k'ınin ıxha deş. Mançini hək'ee şas sık'ınin məlumat huvee pisda ixhes deş. Salam aleykum, hurmatkan yiqbı, Yusuf məlim. Elbetki, yişin k'ınin millet ixheeyid, şi yişdi Dağıstanni ata-babayle yugni pisdi yiğıl axuyni Dağıstanni milletbışika sacigee gırgıni karee iştirak hı'ın. 100 sen Dağıstan avtonomni respublika qurmuşkan hayni sen bıkırxhı, hayni yiğbışee şi meropriyatiyebıd, yişdi Dağıstanni maclisee sanıqa ıxhayn круглый стол, yişdi parlamentni xərung'vee, Xizri Isayeviç Şixsaidovee mana vukku. Xizri Isayeviç, maa yuşenebaxhenbışe cohin professoraaşe, Институт истории, филиал Академии наукni, maa yuşenebaxhenbışe uvhuyn, gırgın Dağıstanni milletbışe maa iştirak hı'ın man qurmuşexheng'ə avtonomni respublika. Coni əree vuxhaynbı yişdi yiqbıb, ts'axurarıb, gonelixhinne yişdi rayonınbıb, rutulbıb, manbışe coke əxən iştirak hı'ın. Şalme avtonomni respublika qurmuşka axuyn Dağıstanni milletbışik xhinne, nu, mançiqa gelecağıs yugda ıxha, gelecağıs yugda ıxha. Amma sa kar ıxhayn: mani əree gırgıni milletbışis Dağıstanni, ç'ak'ni avarbışis, dargibışis, lakbışis, qumuxaaşis, lezgibışis, ağulaaşis, hali rutulbışis rayon ıxha, şas mana rayon qismat vuxha deş, хотя istorikaaşe uvhuyn, arxivee dokumentıd vodun. 30-й godbışee, 30-й senbışee, ata-babayni sovetni vaxtal avtonomni respublika qurmuşkan, Buynakskeeqa Stalin arı manke, man co съезд Dağıstanni camaatın. Amma mani 30-й senee решение ıxhayn ha'as rayonbı. Rayonbı ha'ang'ə ıxhayn решение Рутульский, Цахурский, Агульский район ha'as. Amma Цахурский район ha'an решение, həşde şi arxiveençe t'alabın bele vodun, haman hı'ı deş. Ne asıve ts'axuraaşiqa mani vaxtal vuxhayn Azerbaycanni sural, q'öni rayonee yeşemişeebaxhi vuxha kompaktnıba, Кахский, Закатальский rayonbışee ts'axurar. Çil-alla şena fıkramışeebaxhe manke Dağıstanılme man решение реализовать hı'ı deş. Amma həşde mana misal tezeb-amba g'alxmış hav'u vobna. Şe hı'ın поимённый перепись. Поимённый перепись hı'ıng'ə vodun, har rayonee, har şaharee vuxhaynbı. Почти qayukat aazır yiqiy, ts'axur yeşemişexhe Dağıstanee. Şali apısnati vats'a vobunbı huleri yiqiy Rossiyeel yeşemişexhe. Fikret Gaziəhmedee uftanda tarixıke şas sık'ınin məlumat huvu. Şatsın sen, atk'ın sen pandemiya ıxha, dağamiyvalla vuxha, hayin işbı ıxhaynbı, hatta ıxha hək'edad. Mançini əree, homançika Dindilxana yəq açmış hav'u vuxha. Dora mançini hək'ee va sabara menni işbışdi hək'ee şas xabar hevle. Hürmatkan yiqbışin camaat, elbetki şatsın sen insafna, sa şalmecad deş, bütün dünyeyni camaatbışilme çetin sen ıxha. Nasıl ve çırvalla vuxha, haliman işbı tam ıxha deşodunbı. Sassanbışin gelesınbı rahmatıqa apk'ın, cos Allah rahmat, amma gelesın insanar çırqeepxha, g'iynab çır vobunbı balnitsabışee. Cos Allah kumag ixhena. Qiyğa sassa işbıd fıkreeqa alyaat'inbı ha'as, co yeni yetirmişed qadeş, amma vudiz da, şukur Allahni, yişdi Rossiyayni prezident Vladimir Vladimiroviç Putinni kumagıka, yişdi respublikayni glavayni, gonelixhinne yişdi правительство, народный собраниеyni kumagıka, şi çalışmışeepxhaynbı, Министерство транспорта, manbışe işçeşe xəbna iş hav'u, mana yəq. Man поручение vodniy yişdi Rossiyayni paççahın, Vladimir Vladimiroviçni поручение, 2006 godal hali açmış ha'as va. Но şolı ats'an, ekonomikayn problemabı ıxhaynbı. Qiyğale ixheeyid, mana Allahılqa şukur, хоть 20-й godal şake mana yəq Dindiqa hivxar ha'as bravxana. Zəhmat niyatan, co han umud ana, umud ana. Hayni sen, 21-й godal, şi man пункт пропуска açmış ha'asda ofitsialnıba, Allahni kumagıka. Obraşeniyebı vodunbı Sergey Alimoviçılqad, gonelixhinne Vladimir Vladimiroviçılqad, yişdi ts'axuraaşina, nu, Гыргыни Россиял ешемишебахьем шагьарбише, хиваше, Дагъыстанни, Азербайджанни цӀахурцашхъа, аварбишхъа, лезгибишхъа обращение водун Илхам Гейдаровичылхъа, Азербайджанни суралеб йахъ, жума йишди Россияни суралеб йахъ авъу вобна. Джамаатбы водун къоьна гъетка, джо СССР развалиться ыхьайле хъийгъа. Гъийна, Аллагьэ ле масын, са инсан рагьматыхъа аркӀынее, чодж-чодж сахъа дуайс, югни пис йигъыл да. Нязви манчи йахъ истифаде коленва ши вухьайнбы, геед уфтанна, акъна, абрукана эски водий, йахъ акъна джо вухьа водий, Диндихъа ивхьарава. Манчи джо ачмиш ке, манчи инсанар ивийкаран пропускной пункт ихье, шенчи умуд гьаъас, мамыше Азербайджанни сурале экбача мана йахъ бахаме ивхьарава. Гьасил ишмиш теке гафе. Нязви, эмир алгьаӀна, ишбы гьаъас ыккан, республикайн везият юг гьаъас ве, инсанаршин, джамаат, йишди миллетин, нязви шакъат авхуймиш хилакага дагъамийвалла сыхылба гьаабы вобна. Джо ишмыле фыкре, гьайни сен башлый къоьни сенбише гьаъас назареха. Аллагьни кумагыка, йишди фыкрее водун цӀеппа мана вобна йахъ Рутулгъанче дюзиба джахъа, мани Диндихъамее, мана республиканский статус бадал гьаъас. Шу откӀуни обращение Сергей Алимовичылхъа, Меликов. Мана адамее ответ хъадын, кумаг гьаъасынва. Полностью манчин статус. Ну, по закону, Ахмад, гехьа водун ман, нязви, мана вобна межгосударственный йахъ. Мана Маграмкентгъанче гибгъыл Диндихъамее манчин статус ихьескан гьалекилыгъ республиканский, хира умуд гьаъа гележегъыл ман ихьесда федеральный, нязви, по федеральному законодательству маӀхуд ихьескан. Хъийгъалий хьинне вобна мани йахъ Вочегъанче нишехъамее, Михехъамее, манче Мишлешхъа, Джиныхъамее, мана хъаъаскан нормативное состояниелхъа. Мана гъийна вобна 70-й годбишил бульдозербишква, нишква, лопаткайква, кылынгыква, мани нишква аляавъуна йахъ. Мана дар вобна. Машинбы хетта хъаайи, пограничный застава водун маа, жилой комплекс водун инсанаашин. Мамышис йахъ ыккан, адатына, мани Диндихъамее хьиннена, акъна, болна, законный, манчихъа водун чин параметрыбы. Амышкана, манчихъа акъвал вобна, манчихъа подъём ихьескан деш, тап чокак ихьескан деш. Чеса шимана гунелхъа алгъаа, бу кирба йахъ гунел ихьескан. Хъийгъа йишди фыкрее водун ишыгъбишин, ишыгъбы дешин улайка инсафна, ишыгъбы айкӀанам, йиссе водун, лап ега йисседа, ман ишин линиябы, манбы тезелемиш гьаъас, шас манче хедын кумаг начальник пограничного управления Российской Федерации Дагъыстанни, ман адамеейд зы манусана ыхьана, мангъвее шас кумаг гьаъасва. Гони правительстве зампред ворна, ман адамеейд шас хедын кумаг правительстве, шас водун обращениебы водун Россети Северный Кавказ, мана программеехъа абчеджева, мана йишда линия. Вочегъанче дюзиба Диндихъамее, маа ыккан югун подстанция, нязви границал ихьескан таможни, маа ихьескан, иншаллагь, пункт не только пропуска, логистический центр. Гьаман гыргын карбы ихье, джигьилер ахвасынбы сувал, джигьилершис ишбы ихье, нишис ва не манбы уфтанни сувабишеенче, аиле доланмиш гьаъас возможность дешва, гъийна мамышихъа имкан дешва авайкӀан. Гьаман мисала гьаммаше, оьгийлни йишди гоьрушее заман оькебни йахъкъы агъмиш авъуна, дагъамийвалла мани сурале гьекке, бу ишти инсанаршин ясве джаванар ахва деш, джаванар алгьаӀни. Манчле максадыб са, иш дешва. Гьиджо ишбы не манчин ихье гьаъаскан, ашты ман йахъбы гьаъийнбы, ишыгъбы гьаманбы. Гележегьин планее газ цӀавъу водун. Ну, инсанар дештанкъаӀ, инсанар маадын кар водунче, инсан не аи джухъа имкан воб аиле доланмиш гьаъас, маахъа инсан хъалесда. Шу фыкре кымали, гъийна белки а вухьи вухьес. Амма хъийгъаджа, амма хоик нехивеб гыкьын са машин гихесын, пожарный часть ачмишы, ицмолер инсан маахъа са манзиле джигьилер аянче абкӀынимбы. Гьелбет ки айни заман ман ыхьайн джо, утму ыхьайн, мез ши чалышмиш эбхьесынбы, ман медын джо ба гьаъас. Шашди Цахурский национальный культурный автономия, мамыше обращение гьазир авъу водун йишди республикайни паччагьылхъа, Сергей Алимовичылхъа. Мамышди фыкрее водун маахъа Цахурский долинее хедын инвестициябы хъади. Мамышди фыкрее водун, гадебишди йишди, гадебише, шенбы гьелбе хедешом югда, писда, арынхъа джухъа, джуни ватанылхъа кумаг гьелесда имканы вобна. Мамышди фыкрее водун маа гьаъан джо чуруни, ниссени, сельхозпродукция, современные технологиибы водун, модульный комплексбы, сыроварни, модульный ниссе гьаъанд. Гони колбасабы гьаъан цех водун модульный, гониле, не билим, маа чурубы кекка гьаъан. Гьаман гыргын кар ман гадебишди фыкрее водуд, маад развивать гьаъас. Иншаллагь, ман инвестициябы ихье, инсанаашис ишбыд ихьесынбы, маашбыд ихьесынбы. Хивни тасарруфатни гьакӀее гаф гибгъынгъаӀ, гьелбетте ки зы гьар не тарафтар ворна, зы гьаммаше Бабаюртехъа ыӀхъана, Бабаюрт укекани ишбишиква, инсанааршиква таныш эйхьена. Ну, мааб дагъамийвалла быкылда дешод. Гьекеда, не асве, хеттанан халкъ, йишди миллетын, ешемиш воохьен Бабаюрт. Эски мани торпагъбишее. Оьгиль мамбы алгъавийи, мамбы икаймы бина бы, гьаште манче икаймы хадын хивар. Но манбишикъа дагъамийвалла, гӀийнийи йыгъыл къаме водун, статус декай. Мани джамаъатыкъа статус де. Мамбы не Бабаюртыкъа, Бабаюртыкъа джо воохье деш, не Рутул районыс джо вокъа, Рутул районыс джо аид бы воохье деш. Не асве, администрациябы, хивын администрациябы. Агьали хеттана ашагъы ешемиш воохье, джо сувал гивур. Гьар вахтта са лазымын сенед, са лазымын ыккан карыд, манбы Бабаюртганче хивехъа вея Рутулхъа авайкӀан, хъавайле. Мани хадын харджы вобнбы, мани сарданы джо ишбы никека. Вас эгьес ыккан ки, Юсуф маӀллим, гӀийна са цӀаӀхурашна, йыхъбишда деш вобна мана проблема. Мана проблема гыргыни Дагъыстанни джамаъатбишда. Оьгиль советни вахтал ман инсанар сувале плановба, переселенческий билетбишиква кочмиш авуимы Бабаюртхъа, Кочубейхъа, Кизлярхъа, гьайнахъа Кунтуркалыхъа. Но ман чӀиебы манбише освоить им. Гьаште пятом, хоть если поколение ешемише вахьа им маммаа, но ман чӀиебишикъа статус водун отгонный чӀиебы. Манчикъа маа водун населённый пункт, манчикъа географический название, гойнехъинее манчикъа юридический статус закрепитьийн дешин. Чиссе бюджетын пыл маад мактаббы аляъас, больницабы аляъас харджаъас иджазат гьеле деш. Гьаман джо населённый пункт водхьее, гьаманчин границабы определить аъанбы, цӀетта. Манчин генплан утвердить аъан. Гойнехъинеед гьаманбишис ближайшие на 50 лет перспективное развитие чӀиед определить аъан. Всё, гьаман закрепить аъа ман населённый пунктус. Ахуйн чӀиебы, Бабаюрт маӀхуд водунбы, Дербентский районе маӀхуд водунбы, Магарамкентский, манбы водунбы республиканский собственность. Арендайс гьеле республика мани хозяйствобишис. Но йишинбише, йыхъбише, емани мише эгьендешин. Конечно, маа маӀхтын вопросбы маслигьат къа решать аъас ыккан. Ущемление интересбы джа вобни местное население, ни в коем случае, мысаджад. Чиссе йизди фыкрее крово даште, Къабени руководство иман вопросбы всё равно решать аъас ыккан. Ига, допустим, лап маа ЦӀаӀхур, цӀаӀхашикъа къоӀлле сельсовет водун сувал. Саджад дешин Бабаюрт. Нишисымы къоӀлле сельсовет сувал, саджад Бабаюрт деш тана. Манчи гьар сельсоветеенче алептӀас ыккан хотя бы са штатный единица и Бабаюрт ихьес ыккан сельсовет. Хетта, хетта проблемабы водунбы, ну, иншаллагь, сложный проблемабы водунбы. Манбы решать аъас ыккан. Гойнехъинеер горный районбишис внимание уделить аъа деш. Деши. Илекке, простой пример. Гьаман Бабаюртовский зоне в безобразном состоянии. Къарпызар эзанбише, Каякентский районеенче абы, чол багьа, гыргын пакет-кулёкее водун. Багъыши ва эхтилат гӀийна зымаа гьаӀзир эки ворна. Пакет-кулёкее. Зы министр карушена хана чи сельского хозяйства. Сельхознадзор ишлемиш эйхье деш. Сельхознадзор федеральный джо водхьее, манбишикъаб право воб маа штрафбы гьаъас. Сельхознадзор махъа гьич хъадайле деш. Гойнехъин Бабаюртовский районный глава, допустим. Мана адами махъа он не вмешивается, не асве, манбы водунбы земли республиканской собственности. Министерство земельных имущественных отношений контроль гьекеъа деш джокъ водни арендайк чӀиебишее. ЧӀиебы кирда деградировать, гьамаа Кочубей им безобразие, къеже опустынивание. Хъийгъа Бабаюртда да маӀхтын безобразие. Бу багъыши, манчини гьаӀкӀее ши хетта откӀун. Я манч, шенчиле къоӀлле сенна йыкӀа води, манчин шикылбыд эхьим. Газетее дуйму, гьияле ки ишти айни миллетын сайтбишее ши гьагуйму, ки айни джокъа агроном, ман тахсир районун вод. Районун тахсир водун цӀетта. Торпахбы не гьаманбишис амятели ва не контроль идаъава. Гойне хъийнад илекке, гьамахъа хъады водунбы дюйян даварар. Бели. Бабаюртдын чӀие зы аляацӀун зыма едыкӀ илха. Бабаюртдын чӀие Кочубейнчиле писнодан са якъе даварна кӀорч къот инжига са сене. Манчи окъ алайле деш. Ман къоӀни сене Бабаюрт гьали Кочубейле бештан бетер кеса. МаӀхтын кар гьаъас ихтияр дешин не ункъаджад. ЧӀиебы хараб аъас ихтияр не ункъаджад деш. Гирегаз Ахмедович, хетта саймазийвалла къоохъа. Хетта, хетта торпахбы къара водунбы, эза деш, илякка деш. Води манчини гьаӀкӀее ши ойкӀанан, ши гьагван, ши джамаъатылхъа гьаъаран ки води гьайнаӀхд ихьес дешва. Сабаранбы гьекеб ишлемиш воохьенбы. Сабаранбы доюзба къабы мама. Тасарруфатбы чӀакӀвалла, манчини гьаӀкӀее управление, хивни тасарруфат районный управление хулени якъели зенг, ши увгьойн гьайнаӀхд ихьес дешва. Манбиши, ши манбиши иш. Мацана нян, Юсуф муаллим. Ман ихьесин рагьатда. Ман, агар районнус ман финансирование аскан прямойда бюджетенче, районнус деш. Прямойда гьар сельский поселение къигъалихинет къигнаскан. Ну, гьелбетте ки, Фикрет Газиахмедович, мятын мисалбы хатта водунбы. Мисалбы хив тасарруватка багълы. Шакат, йишин ата-бабайни девирни йишин доланажакъ ихьа, йишин доланажакъ манчка багълыда ихьа. Мал-къара гьавачи ихьа, эзи ихьа, хишил ихьа. Ну, ахрен семише мани сардан хатта дагъамиваллабы. Дагъамиваллабы са сура. Негьакъиваллабы шакъ. Негьакъиваллабы хатта водун. Негьакъиваллабы шакъ. Амма жавокин исна ишлемише бакъем, жавокин, амма Бабаюрт окъем ишлем. Гъагъли сували абимише, маха ише къашиша. Манчха илдак носа дора ишти гаф ки булна Дагъыстанны вясе бу креки водун. Мани семише кьылда хатта ву йицилле, йицихебасен халкьны элчи ихьа, депутат ихьа, халкьны бе чалышмыш ихьа. Мамышин ду ахты хас гьерекаты. Гьамани семишке час гафе, нясе мамы сибикин сенбы кадеш. Гьар ёкъни кони сенле пача бадал кана, республикайна харна бадал кана, гелеки хатта бадалкайбы ка. Гьарунка миз талабавы ишлемишкай, мара сибикин ишлешомна. Васизуни канки Юсуф муаллим, гьюрматкан йихъбишин жамаат, Дагъыстанын жамаат, йишин Дагъыстанын жамаат, йишин парламент, Народное собрание де, ма обуму представителер гьар миллетин. Лично за по отношению, ну, за касана, йишти кьини цӀахур жамаатыс гиргунке кумак хай. Гьар кари кумак хай. Бадалай бахени пача гьаша, жокъ ахана гьаммаша кумаким. Зака зы гиргунгуле разира ворна. Шол жанын чей. Гьелбетки, йишин проблемабы геллесимы иня республика решат эхеммы, шакъа эхеммы проблема ишта ари. Районный уровень. Шакъа иш биткриме, ша уже, ша не особо шакъа йишин район деш ва йишин проблема. Шакъа дешда возможность гъийна конституционно признанный народ хине, медни жамаатбиши хине под свою ответственность, урус мезелес, за бюджетные деньги йишин развивать аз территория. Гьаман дештанга йишин геллесин жигьилер авайкӀанам Урусиятылка. Калининградле гибгыл, Курильский островбишилкамет, даже Шикотанылкамет, Шикотанылкамет. ЦӀахур цару. Камышка, зы манче эйдеш ман писда водва. Манче учит писин дешин. Фикрет Газиахмедович, гьакъекъат, киля гаф гьас кабе, носу увой кине шакъа дагъамивалла бодум хатта, 1 саат, 2 саат, 3 саат шурипке сукан. Ну манче илдака шакъа вахтбы эфирна маме хатта дешда. Вакап имканымла гъийна йишти миллетин цеттини сене тезе кар передача водун. Мамы тезе кадини сенека. Тезе сеника шос гиргунгус, не только цӀахур жамаатыс, гиргин Дагъыстан жамаатыс, Россия жамаатыс, бютюн миллетбишис зы жана сагъвалла хокан. Они Аллагь ки. Хокан жана сагъвалла, йикӀе шадвалла. Хошин болун сен ихьен, мурбат ба аликкан сен ихьен. Мени жамаатбиши ши дойка авхам. Кьисматбишкан сен ихьен гиргунгус. Гьюрматка Алшан верилишка илякабы, гъийна йишда мигьман Республика Дагъыстанна Халкьны Мажлисна депутат Раджабов Фикрет Газиахмедович ихьа. Саламатба авхам.